Baba, domo. Wari. Ya kporo nyẹ nọ. Evangelism. Iya, eme ba no we ka. I just ask you for nothing. I know where we pa. You want go again now. We are here. Uma eta ye gbu ege. Agbọn we ye na ya. Agbọn we ye na. We. Ke, wa u, ya di gbe yin oda fo. Eme ke ya ri we we gbe zẹ vbe ave. Emi we we ni ọma. Just for evangelism, Baba. Ya do ala. Ime no we kana. We pa we here. They go. Ne me do ta. No we ke preach, we ke kporo no ma. O sa ba ma ya go. You know we convert to yourself. No ta. You know we ba ya wo, me Bible wo ba he wa kana we ya. Pa. Ha? Bebere. Afi we rie. How many have you converted to your place as a Christianity? You know, no, ọrọ a. E Bible, Bible. To start with now, eh? Are you in husbandless house? Uro wodua. Are you in husbandless house? Uro wodua. Wa ne gbe ọkọ. Wa no na, na ha we ge. O, unu we gba. O me me wo kpuru no, ma ya gbo. Ni a ya yi. We gbe ma ọkọ. Okay now. Me no ta na. We ki go sa bua na. Why? Me really like the way. What have you done as achievement now? Ọrọ a. Every day. Double less. Pa, operation ma gbọdọ. Why me lẹdẹ wẹ? Tama mẹ. What's your achievement now? Tama mẹ na. Ọrọ a. Owó dọ, ọ ma gbọdọ na. Iye. Mẹ wọ wa, eru kpọkpọ wa wẹ na. E ma hu ẹ nia, as a woman, e ma hu ẹ. Uwa, many room here na. Wa ke ma pa uya na. Ọ na fọ wẹ. Ya no pa. Mẹ gbu ẹ wa, mẹ gbu ẹ wa. Igbo ya, o vbe khian ya kpọnmwẹ emwi ne ma ya, oyun ne ma ya na. Iyo, ọ gbe a miẹn ọnii, a wẹ ghẹ, look at good girl, every day video, ọmọ ne wẹ a kpọnmwẹ ne ma khian. Ẹ ma egbe ma ọkhọ, egbe ọkhọ wẹ a. Wẹ ro wọ dua. Wẹ ro wọ dua. Ẹ wa si wẹ a gbo. Idiot. Baba, eh? Don't judge so that you will not be judged. Eh, me? Osalobua, Baba, fi wẹ ye. Me, I will judge you. Gualọ Osalobua, gualọ church gha yo. Wọ ye yi? Repent. The craze, the man, look at, look at. Say the waka, pa, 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 with the Bible, let's go. No, me, ọnii, ọ wẹ, is a good girl. Ọmọ ẹwẹ rẹ wọdọ. Wa, yo, yo, wa, o lady, ya. Wẹ lẹ ma wan nia, ivbi ọwa fi obọ kuri ya fẹ kua. Idiot. Kẹ ẹ ni khama wẹ, ọdọ wẹ, u ye ma di wẹ ya, go back to your husband. Wa ya wan ye ẹ rẹ wọdọ. Na lie. You are a polygamist. Ẹ u khin. You are a polygamist. Ẹ u khin. In fact, ọkpẹ bọ na, as a fatherless person to you, he go and worry. Kọ ku gba lu wana, u ra wẹ lu. Ẹ wẹ lu wa wẹ ya. Me lu go pa, me no ya wa. I will drive it. I will drive it for you. Wa pa wa de, wa ya igua. Yes. Etẹn mwẹ, etẹn mwẹ debo. I re do khama uwa, ne uwa rhie ẹdẹ gbe uwa ne Jesu, rhunmwuda wẹ ẹghẹ ne Osa bu tọkhin Jesu fo mwẹ na. Rhunmwuda wẹ Osanobua wẹ mẹ, ọ wẹ ne ima sẹ vberriọ nii, ọ na gie ovbi ẹre ghe Jesu, ne ọ dee ne ọ do wu ye orukhọ ne ima vbe uwa ne ọ ru ye otọ. Ena ya zẹ na do tama uwa na wẹ ne uwa la owowo, ne uwa hia ke odẹ ke odẹ, ne uwa ru ẹre ne egbe uwa. Rhunmwuda wẹ, Osanobua wẹ ma ru ẹre ne egbe, a gha rẹn irẹn wẹ emwi hia ọre ọ dele yọ. Rhunmwuda ọmwa rhọkpa ma i ru ẹre ne egbe, e ma ya wa do suẹn ebiebi. Ne uwa la owowo, ne uwa gualọ church gha yo, uwa miẹn eke na sikẹ Osanobua, ne uwa rẹn emwi hia fẹfẹ ne ọ rre uwu ebe. Wa gha emwi ne ọ rre uwu ebe ne ọ wẹn, wa wa miẹn wa agbọn na, ọ te rhie ẹre. Ne ima i na miẹn obọ ya tie Bible nọ. A wẹ te uwa wa vbe rhie church mẹ, wa gualọ owo Osanobua rhọkpa ne uwa yo. Uwa la owowo, ọ dey very, very important. Na rẹn emwi ne ọ rre uwu Bible, na ru ẹre ne egbe, love your neighbor, love yourselves. Ẹ o, Modianẹ. De emwi ne uwẹ khian ya prove ma ima na wẹ, wẹ fi wẹ vbiẹ? Uwẹ mẹ gbuẹ nẹ. Huh? Ne u na preach, awẹ mama. Ẹ o, wẹ advice gbe uwẹ nẹ. Yeah. Orhiọn Osanobua ọ gue mwẹ. Ekhọe mwẹ wẹẹn, emwi ne Osanobua wẹ ne a ru, ẹre mẹ ru. Mẹ lele emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ i rre Bible, I lele hia. Ẹ o, Modianẹ, wẹ ma rẹn ghi mẹ rẹn wẹ? I ma rẹn ye, I ma rẹn. U ma rẹn mẹ. Ọ wẹ irẹn ma rẹn mẹ. Ghẹ te mẹ rẹn wẹ. Irẹn wẹ so wa. Uwẹ ma gha rre owa ọdọ. Huh? Awẹ mama ne uwẹ preach na. Detu wẹ i wẹ owa ọdọ ne u gha ye. A khu wẹ ba. Huh? I nọ wẹ a khu wẹ ba. Wa do a preach awẹ mama. Abeg get out in here, man, na be. Ọ wẹ wẹ, awẹ mama. Emọ ne okhuo vbe viọ vbe, ẹtu gha wẹ iran kpakakpaka. Ẹyan ya ọ yi iran khu wẹ ba. Gbe ọ vbe agbọn. Do a tẹ mwẹ awẹ mama, man. La ne emwa na nu kpa emwa na rre. Iye so bu ọgbọ. Kevbe uwẹ. Kevbe ọjiẹ. Always love. Madam, embarrassment na too much gbe na. Wa gie preach ẹmwẹ ne Osanobua preach. Ọni ahun embarrassment. Iyan egbe eso, wa ọ mudia, u ma bẹrẹ vbe ọkpa kpa. Ọgiọgiẹ lẹ kpa. Rhunmwuda ọnrẹn ghi rẹn, e data ghẹ hia. Wẹ wa ta tobọ. Ọ ma ne ghẹ kpa ya te ne ọ sọ ni mẹ. Iyan wa, wa kele wọn na mi. Wẹ, a wẹ. Wa gie ka vbe preach ẹmwẹ Osanobua. I gie preach, I gie wẹ nẹ. Sẹ. Ya tẹ mẹ. Baba, uwẹ ne do tama wẹ wẹ ọdafẹn mwẹ, ọ yin nian. Ẹ, uwẹ do rẹn nẹ wẹ emwi ne u mwẹ ma. Sokpan ọkpa nọ, I vbe do ghe ne I ya. U do Osanobua ni ga. Zẹ vbe ekhọe Osanobua ne ọ gu mwẹ, ekhọe ne ọ wan ne ọ gu mwẹ, na wẹ ke ne I gele vbe ya ibọ ẹe. Ọnii ọkpa ya vbe wa mobọ wa vbe rre. Ọ wẹ iran do miẹn vbe wa khuẹ o. Iran do miẹn vbe wa khuẹ, sokpan ọkpa nọ. I na wẹ ne I vbe do la emwa vbe tama wẹ wẹ, ke imẹ ke pastor ma. Iran rhie America visa ne ima, ne ima do kpe omiẹn ne ọ ma vbe church ọkpa vbe Ọyọni. So, like, iran invite ima. Wẹ? Ọ re pastor mwẹ. Wẹ? In fact, as I'm talking to you right now, 2 years America visa wa rre on my passport. Ẹ, what? Wẹ? Wẹ? Ẹ, what, tell me now. Wẹ, o ka wọ, eh? 2 years, ẹ wa rre vbe na, eh? Wa rre, ẹ, rre? Ẹ, o baba ya rre. Why? Ẹ make na do finish emwi ne I ke, emwi ne Osanobua. That is 2 years you are in as a visa now for America now. Rhunmwuda, wẹ ne ima pastor do preach vbe church ọvbehe. That is, mẹ na gu wẹ vẹ ni, wẹ ru wẹ ukherhe. Osanobua wẹ ru wẹ ukherhe. Osanobua. Ọna rhie ma wẹ a gu Osanobua ru ẹmwata. Erọ. Ọre ne ọ sẹ gbe keke a rre, a vbe miẹn ọye guẹ rre. Kakabọ. Oh, ọ sẹ gbe to. Wa fẹ. Sẹ gbe ya ru ẹmwata. Sẹ gbe. O rẹ da, ẹ gu wẹ gu. Bẹtẹ vbe a wẹ odẹ mwa tama vbe a, mẹ wẹ wẹ tu, wẹ tu zẹ vbe ọmọ na vbe dio, asọbọ de agbọn wẹ, do tama wẹ, wẹ vbe a ye khian. 2 years in America. Ke uwẹ ke pastor wẹ. Wẹ wẹ vbe mẹ ye kaka vbe da. Wa re peace man, he may repent. Ọ ma o wẹ, agbọn ọmọ ọtọ. O wẹ, ah, so. O wẹ, ẹ mẹ mẹ ọtọ ye. Wa yo, wa vbe, ẹ mẹ mẹ ọtọ ye. Mọ era, mọ biọ. Ẹ mẹ nọ ya ma wẹ gbe mẹ, mẹ wẹ wa vbe ma wa gbọn. Mẹ ju mẹ ya ha wẹ, yes. You better for life. Mọ era, ẹ mọ biọ. Eh? Mẹ wẹ wẹ a ma wa gbọn, imẹ ya kha wẹ, ya ma wa gbọn. Iye wo Osanobua vbe rhie obọ kan vbe orhiọn, ani ne uwu na wa vbe bẹn. Mẹ, ọgbọ sọ bọ ibo kan mọ, mẹ, ba yọ nọ kpẹ. Ba ya nẹ. O wa tọ tọ. So ni gu mẹ, ọgọ da fun wẹ iran rre ma ku ẹ, so I vbe ya bu ẹ nẹ. Ikọ ẹ o. I ya bu ẹ. Ikọ ẹ, I will say for it. Come back. Ikọ ẹ, come back. Come back. Ọna ma fọ ẹgbẹ. Come back. Lawa. America gẹ. Ọna yẹn wa, ọna kẹkẹ na biẹ vbe agbọn. Wa ghi a biẹ ọmọ born again that will go to America. Ẹ, born again that, ọ fo to yẹn. That fo wa re ya mu wo mẹ. Look at that. Idiot. What the hell?